Hai hlan chau kha ni. Chuong dung chu chun hi lai hi kan inkhawmna hnuoi tieng hi ngaituona kan siem a. Hi hi extend hei thaw inla, an khawmna khawm hin keng naw bawk a tiin, thuruot kan hang siem a, chu khawm chu hmaw sarum tiengin October thla tawp tieng pang vela kha hang ṭan kan ni a. Zani chan khawm khan dar 12 chan chan an sin thaw thaw hai ni thaw a. Chuong anga inzo khawm inzo hne lo, a sum le pai indai naw bakah. Hi lai tul hai khawm hang en la, a rawt phai, khing vel vel vong hin a. Nisienlakhawm a hun le ni chu committee-in a hang tin vawisun tarik 24, hi ni hin hawng thei inla tia hril kha. Tlan bar tak em emin hang buoipui a um a. Chuleiin vawituk hin hi hmun hi a hun lovin hlantu Upa Dolalkhup Hall tia hi tieng in hi siem ni sien tia committee-in thu a lo zam tak chu vawituk ni hin ama hmingin a ram le a hun hai hi, tienlai hma chun lungpui a ni a, chu lungpui umna hmun chu tun temple a hun chang ta a. Ama hmingin hi hnuoia in hi Upa Dolalkhup Hall inbuk inla tiin. A cheibawl dan khawm kan la hei thiem naw tiin la zo khawm kan zo fel. Nisienlakhawm Pathien hun ṭha hai pek ni zan pei ni vawituk, vawisun hin tu program tu ei hmang thei dingin Pathien ni hei thaw a. Ei Pathienin ropuina chang raw se. Tu hin hi hall hin hawng pek dingin zan ma sawm a ni a, ama in. Ni tam. A hun Le, lawmum ei hang ti a, tuta ei upa pa nang tieng khan hi lai hmun hi tirin, biek in hi a um. Ei upa, Upa Dolalkhup hai, al taka kohran hai Pathien biekna hmun dinga an inhlanna hmun a ni a. Tangka sum tam tak man an zawr ding ni sien la chu tangka sum tam tak an sungkuo khawmin ṭangkaipui an tih. Nisienlakhawm chuong tieng a hlutna tieng thlir lovin, Lalpa an hmangaina, kohran mipui an hmangaina leiin, hi lai hmun hi a thlawnin an pek a, lawmum ei hang ti takzet a. Chu chu local church committee khawmin hrein, hi vawisun in hall hi ama hming bikin an hlan inla ti chu an rawt nam takin, inthuruol takin kohran mipui khawm ei hang zawmna chungah lawmum ei hang ti a. Chun hi a bikin PCI Huonveng ta ding khawma inchik tlak, ei upa hai sungkuo ta ding khawma inchik tlak thil ropui tak el Lalpan ei chunga a mi thaw pek a nih. Vawisun hin Upa Dolalkhup Kungate ei chawimawina a ni naw a, Lalpa ropuina ding a nih ti kha hre inla ei nuom a. Tu hai khawmin Upa Dolalkhup an chawimawi baka, an suk ropui baka ti lovin, Pathien ropuina dinga ama khawmin an pekna hriet zingna a, hi hi local church khawmin a ngaituo a nih ti kha hang hriet ei nuom a. Pathien chau ropui raw se. Pathien thu thienghlim ngaithlak ei tih. Eini tienga ṭhang chu Lalpa ni naw sien chu, Israel haiin ti raw se. Mi haiin an mi thaw lai khan eini tienga ṭhang chu Lalpa ni naw sien la chu, kha lai khan anni chun ei hring pumin mi lem tang an tih. Ei chunga an lung a chawk lai khan, kha lai ngei khan tuihai chun mi chim hlum tang an ta. Vadung chun ei hringna hi vur hmang tang a tih. Kha lai ngei khan tui chapo chun ei hringna hi vur hmang tang a ta. Sa se anga se dinga an haa mi pe nawtu Lalpa chu inpakin um raw se. Changkamtu changa vate a suok angin ei hringna hi a suok ta. Chang chu a sie ta a, eini hi ei suok ta lo a nih. Eini mi ṭhangpuina ding chu Lalpa hnuoi le van siemtu hminga a um a nih tiin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Huonveng PCI an ṭan hlim khan ei ngaituo chun, vawisuna hi lai hmuna in ropui tak tung dinga um hi Lalpa eini tienga ṭhang chu Lalpa ni ti chu ei hmai naw a nih. Lalpan ropuina chang sien la. Hliemtu tam tak hi lai hmuna in bawlna dinga khawm ni sien la, ṭawng tam tak le hliemtu tam tak hung hrang vel sien la khawm, Lalpa ei kuoma a ṭhanga hieng chen chen thaw thei um a nih ti hi ei hriet leiin ei Pathien hming chu inpakin um nawk sien la. Le vawisunin mimal chawimawina ni lovin, Lalpa chau suk ropui a um a. Hi hall hi Lalpa inpakna hall a ni a. Hi hall hin Pathien kanna thar hai revival ropui taka tlunga, kohran mipuiin ṭangkai taka ei hmang theina dingin, Pathien hmingin, Pathien ropuina dingin kan hawng ding a nih. Kei Reverend Lalmalsawm Faihriem hin hi hall hi Lalpa ropuina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Hei ta. A sunga lut ei ta. Sunga lut ei ta, ṭawngṭaina nei ka ta.